Ассаламу гӀалайкум, хириял цӀалдохъаби! Гьале нилъер иргадулаб авар мацӀалъул дарс байбихьана. Жакъасеб дарсил темаги буго нилъер деепричастияб сверел. РачӀа нилъеца ракӀалде щвезабилин, сундул хӀакъалъулъ нилъеца цебесеб дарсида бицун букӀараб. Щиб жоха кколеб деепричастие? Деепричастиеян абула предметалъ гьабулеб аслияб иш лъугьунеб куц бихьизабулеб глаголалъул хасаб формаялда. Деепричастие жаваблъун бачӀуна кин абураб суалалъе. Деепричастиялъул, лъимал, букӀуна цо яги чанго рагӀи, жинда бараб ва жиндасан суал кьолеб. Мисалалъухъ балагьилин гьанже: жакъа рокъове вачӀунаго. Гьаниб нилъеда бихьулеб буго, деепричастиелъун буго вачӀунаго абураб рагӀи. Гьанже нилъеца гьалдасан кьелин суалал. ВачӀунаго кида? Жакъа. ВачӀунаго киве? Рокъове. Гьеле нилъеца деепричастиялда рухьарал рагӀабазе гьелдасан кьуна суалал. Гьанже нилъеца гьал рагӀабазул дандрай хӀалбихьила предложениялда жаниб лъезе. Масала, жакъа рокъове вачӀунаго, Салимида вихьана жиндирго кӀудада. РачӀа гьалъул разбор гьабизе нилъеца. Лъида? Салимида. Гьеб ккола нилъер подлежащее. БитӀун буго, лъимал. Салимида щиб гьабураб? Вихьана. Сказуемое. Вихьана щив? КӀудада. Гьеб буго нилъер битӀараб дополнение. Лъил кӀудада вихьарав? Жиндирго. Гьебги ккола нилъер определениелъун. Гьанже нилъер хутӀана рагӀабазул дандрай: жакъа рокъове вачӀунаго. Кьелин гьелъеги суал. Салимида вихьана кин? Жакъа рокъове вачӀунаго. Хал гьабе, лъимал, нилъеца лъабабго рагӀиялъе цохӀо суал кьуна. Кин абураб. Гьаниб нилъеда бихьулеб буго вачӀунаго абураб деепричастие ва гьелда рухьарал рагӀабиги. Гьелде цадахъго нилъеца, лъимал, абула деепричастияб сверел абун. Деепричастияб сверелги предложениялда жаниб кидаго хӀаллъун букӀуна. Гьелъ бихьизабула лъугьунеб иш кин, щиб куцалда лъугьарабали. Вихьана кин? Жакъа рокъове вачӀунаго. Цойги нилъеда киназдаго ракӀалда чӀезе кколеб жо буго, лъимал, деепричастияб сверел предложениялда жаниб кидаго батӀа тӀезе гьабула запятаялъул кумекалдалъун. Гьеб ракӀалда чӀезабе, лъимал. Щибха нилъеда бичӀчӀараб гьалдасан? Предложениялда жаниб жинда рухьарал рагӀабигун цадахъ деепричастие цо суалалъе жаваблъун бачӀуна. Нилъер мисалалдаги гьеб суал букӀана кин абураб. Гьединлъидал гьелда деепричастияб сверелиланги абула. Цойги нилъеда лъана, лъимал, деепричастияб сверел хӀаллъун букӀуна ва запятаялдалъун батӀа гьабула предложениялда жанибги. Гьанже хал гьабила, лъимал, цойги мисалазухъ. ЛъикӀ мехалъ ургъун, Асмаца масъала гьабуна. Асмаца масъала гьабуна кин? ЛъикӀ мехалъ ургъун. Гьаниб деепричастияб свереллъун ккун буго лъикӀ мехалъ ургъун. Гьебги предложениялъул авалалда кьун буго, гьединлъидал запятаяги лъун нилъеца гьеб батӀа гьабун буго предложениялдасан. Мансурил вас унев вукӀана, нижедаги ахӀдолаго. Кин унев вукӀарав? Нижедаги ахӀдолаго. Деепричастияб сверел нижедаги ахӀдолаго. Гьеб ккун буго предложениялъул ахиралда. Гьенибги запятаяги лъун батӀа тӀезе гьабун буго нилъеца гьеб. Лъабабилеб мисал. Эбелалъ, иццухъеги ун, гӀеретӀ цӀорораб лъел цӀуна. ЦӀорораб лъел цӀуна кин? Иццухъеги ун. Гьаниб, лъимал, деепричастияб сверел ккун буго предложениялъулда бакьулъ, гьединлъидал кӀиябго рахъалдаса запятаяги лъун нилъеца гьеб батӀа тӀезабун буго. Гьал мисалаздасан нилъеда бихьулеб буго, лъимал, деепричастияб сверел букӀине бегьула предложениялъул авалалдаги, предложениялъул ахиралдаги, гьединго предложениялда бакьулъги. Амма киб бугониги нилъеца гьеб запятаялги лъун батӀа тӀезе гьабула. Гьанже, лъимал, нужее буго тӀадкъай: синтаксисияб разбор гьабизе гьаб предложениялъул. ЛъикӀ мехалъ ургъун, Асмаца масъала гьабуна. Кин гьеб гьабилебали нилъеца цебехун цо мисалги бачун бихьизабуна, гьелда рекъон нужецаги гьабе гьалъул. Цойги, лъимал, нужее буго 135 абилеб гьумералда кьун бугеб кӀиабилеб хӀалтӀи. Гьениб нужеца предложениязда жаниб деепричастиял сверелал запятаялдалъун ратӀа гьаризе ккола ва гьезда гъоркь мухъги цӀазе ккола. Жакъасеб тема нужеда бичӀчӀун бугеб батани, гьеб хӀалтӀи нужее захӀмалъизе гьечӀо. Гьалдалъун нилъер дарс лъугӀана, лъимал. Къо-мех лъикӀ, хабарал лъикӀал рагӀаги.